Qu'am pedaçat dab chic de mejans, mes tà har pravar ua escòla. Au debut de la Calandreta, per exemple, n'i avèva pas tot çò qui ei publicacions de revistas, per exemple Plumalhon, Papagai, e après tots los libes tà la joenessa, que i a libes adara en occitan, tà las matematicas, d'istòria-geografia, enfin, que i a libes. A l'epòca, e ben, qu'èran los pairs a tradusir liberets e a pegar las etiquetas sus los liberets tà transformar un liberet en francés en occitan. En mei de har, de gavidar, de trobar moneda, e ben, que calèva tanben construsir los utís pedagogics. A la debuta, per exemple, n'i avèva pas de cantina. E qu'i avèva chic de mainats, donc la regenta que hasèva pujar los mainats en la sua autò e qu'anavan atau minjar a la cantina municipau. I a un moment qu'èri aquiu a la Calandreta de Lescar, i a, sèi pas, i a drin mei de 20 ans. Que i hei tota la mia escolaritat primària aquiu, dens aquesta escòla, dens aquesta magnifica escòla, on èi plen, plen, plen de soviers. Jo, quan i èri, i avè pas de casau, per exemple. E puish aquiu que venèm hèra, hèra rarament dens aquesta part, qu'èra meilèu de l'autra part, on i a drin mei de beton. Qu'èi hestejat los 10 ans, los 20 ans, e augan los 30, donc, vertat, qu'ei un beròi parcors en aquesta escòla. E los calandrons qui avèm vist petits, adara que son grans, com Jordan, qui avèm conegut mainadet a l'escòla. Donc, qu'ei un plaser de saber que s'i escadem a mantiéner aquesta escòla, a la har pravar, aver mainats qui aprenen la lenga, navèras generacions qui s'encadenan, dab un plaser tostemps d'apréner la lenga, de descobrir ua cultura qui n'ei pas mei tròp la loa. A casa n'an pas tant la lenga com los petits calandrons d'autes còps. Vertat que'm hè tostemps plaser de tornar retrobar calandrons qui èi avut en classa e qui son adara adultes, parents, e que'ns arretrobam dab plaser per escambiar suu temps qui a passat e que'm hè totun drin estranh, los aver coneguts petits e adara que poish batalar dab eths en tant qu'adultes, mes que'm hè plaser. Mudar, qu'ei aquò lo mot tà l'aviéner, tà arribar dens ua estructura mei adaptada. Aquò que serà la causa mei. L'objectiu en mudar que seré, en estar dens ua estructura mei adaptada, que seré de crear ua quatau classa, que d'arribar a mensh de 100 mainadas, mes de se n'apressar mei.